بیٚنہِ اکھ ٲسٕم فون کران، دوٚپُن، یہِ مسیج واتناو سارنٕے کورٮ۪ن تامَتھ، تاکہِ مےٚ ہِش شُکار گٔژھ نہٕ بیٛاکھ کوٗر گژھٕنۍ کِہیٖنۍ۔ غلطی کیٛاہ چھَس گٔمٕژ کہِ أمۍ چھُ بٲیِس حِصہٕ موٚنٛگمُت؟ کیٛازِ حِصہٕ واتہِ ہَس اَتہِ، سُے چھُنہٕ غلطی کٔرمٕژ، موٚنٛگمُت چھُنہٕ۔ بوٚڑ بار مُصیٖبت چھِ اَسہِ بایَن منٛز، اَسہِ چھُ گۄبان بیٚنٮ۪ن حِصہٕ ترٛاوُن۔ یہِ چھِ اَسہِ گوٗلۍ یِوان، یہِ چھِ واوٕچ ژھَٹھ یِوان، ییٚمہِ ساتہٕ سٲنِس بَرَس پٮ۪ٹھ اَسہِ بیٚنہِ یی، پَتہٕ وَنہِ، "میٛانہِ بایا، مےٚ اوس بابہٕ صٲبَن اَتہِ تھوٚومُت کیٛاہ تام، مےٚ دِتہٕ یہِ۔" اَسہِ چھِ اَمہِ وِزِ کٲر بیٚکِتھ کُن گژھان۔ کۭتیٛاہ مُشکِل چھِس آمٕتۍ۔ یہِ ٲس وَنان، یہِ مسیج واتنٲیزِ سارنٕے کورٮ۪ن تامَتھ۔ بھلے ہی تُہۍ حِصہٕ ترٛٲیتو کورٮ۪ن، متہٕ ترٛٲیتو۔ اَمیُک اجر چھُو تۄہہِ ٲخرتَس منٛز۔ تُہۍ پَتہٕ تَتہِ دٔزۍتو، تُہۍ پَتہٕ بُزنہٕ ییٖتو، تُہۍ پَتہٕ کیٛاہ کٔرۍتو۔ بھلے ہی تۄہہِ کۄس تہِ عمل آسیو۔ اَپَر وَٹھ تہِ کھٔسۍتو عمل کران کران، نٮ۪ماز پَران پَران۔ تُہۍ گُسٲیتو دۄہ راتھ ڈٮ۪کہٕ سجدٕ کران کران۔ تُہۍ دیٖتو فاقہٕ خبر کۭتیٛاہ روزدٲری منٛز۔ اَتھ وَنان ہوٚکھۍ فاقہٕ دِنۍ۔ پَتہٕ اگر تۄہہِ بیٚنہِ پَنٕنۍ ناراض کوٚرُن، پَنٕنۍ کوٗر ناراض کوٚرُن، تۄہہِ ہیوٗ جہنمی چھُنہٕ کانٛہہ۔ أمِس کورِ سۭتۍ کیٛاہ واقعہ چھُ پیش یِوان، خۄدا صٲبُن قسم، ژَلیو کھۄرو تَل میٚژ نیٖرِتھ۔ دوٚپُن، بہٕ گٔیَس پنٛنِس بٲیِس نِش حِصہٕ منٛگنہِ۔ تور تہِ روٗزٕس نہٕ گژھٕنۍ لایق کِہیٖنۍ، مٲلِس ماجہِ نِش ٲسٕس گژھان۔ پَتہٕ روٗزٕم نہٕ حیثیت کٕہٕنۍ۔ فون تہِ چھِم نہٕ بٲے کران کِہیٖنۍ، اَمہِ پَتہٕ کُس حق اوسُم تور گژھُن؟ اَمہِ پَتہٕ کیٛاہ چھَس دٔلیٖل گٔمٕژ، ییٚلہِ وٲژمٕژ چھِ بٲیِس نِش حِصہٕ منٛگنہِ؟ بٲے چھُنَس ژھُنمُت پھِرِتھ پھٮ۪رَن نٲلۍ۔ اَتہِ مۄکلاو سا 35 لَچھ رۄپیہِ۔ منٛزٕ چھُنَس ووٚنمُت 25 لَچھ، منٛزٕ چھُنَس ووٚنمُت 35 لَچھ۔ یہِ بیٚنہِ چھِ حٲران گٔمٕژ۔ میٛانہِ بایا، مےٚ کَر دِتِتھ ژےٚ 25 لَچھ، مےٚ کَر دِتِتھ ژےٚ 35 لَچھ؟ دوٚپمُت چھُنَس ژےٚ نِیِتھ۔ دوٚپمُت چھُنَس کَر؟ دوٚپمُت چھُنَس، بیٚنہِ، مےٚ ہاوتہٕ کٔمِس تھی دِتِتھ؟ مےٚ ہاوتہٕ اگر ٹرٛانزیکشَن کٔرٕتھ، ہاوتہٕ سٹیٹمٮ۪نٛٹ کَر ترٛووُتھ؟ مےٚ ہاوتَن گواہ کٔمِس تھی دِتِتھ؟ یعنی کہِ اَکھ بوے چھُ أمِس اِلزام غلط لَگاوان، مےٚ دِتۍمَے ژےٚ پونٛسہٕ۔ گۄڈٕ مۄکلاو تِم پونٛسہٕ، پَتہٕ منٛگ ژٕ مےٚ حِصہٕ۔ اَمہِ پَتہٕ یِم أمِس کورِ، أمِس ماجہِ پَنٕنۍ اولاد، یِمو ییٚلہِ یہِ بوٗز، یِم گٔے ناراض پنٛنہِ ماجہِ۔ یِم چھِ وَنان پنٛنہِ ماجہِ، "ژٕ نیر سانہِ گَرٕ منٛز تہِ نٮ۪برٕے۔ کیٛازِکہِ اَسہِ نَے گٔژھ نہٕ تُہمت لَگٕنۍ کِہیٖنۍ، اَسہِ وَنتہٕ ژےٚ کَر چھُے پونٛسہٕ رٔٹۍمٕتۍ؟" یہِ موج چھِ زارو قطار وَدان، یہِ چھِ اوٚش باران ترٛاوان أچھو منٛزٕ، یہِ چھِ اَمہِ آیہِ العطش العطش کَران، "مےٚ نا رٔٹۍ نہٕ پونٛسہٕ کِہیٖنۍ، مےٚ ہا چھُ یہِ بوے پھِرِتھ پھٮ۪رَن ژھٕنان لٲگِتھ۔" مگر بوزٮ۪س کُس؟ صرف پروردگار۔ پوٚز کیٛاہ، اَپُز کیٛاہ، پروردگار زانان۔ مگر یہِ خاتوٗن چھِ زارو قطار وَدان۔ دوٚپُن، "وۄنۍ چھُنہٕ مےٚ یہِ حِصہٕ تہِ ضوٚرَتھ کِہیٖنۍ۔ مگر وۄنۍ ؤنۍتَن یہِ دَہَن منٛز ژےٚ نَے نِیِتھ نہٕ پونٛسہٕ کِہیٖنۍ، مےٚ ؤنۍتَن شُرٮ۪ن منٛز، نَتہٕ ژھٕنَن مےٚ شُرۍ بٔڑِتھ وۄنۍ گَرٕ منٛز تہِ کٔڑِتھ۔ وۄنۍ روٗزٕس نہٕ بہٕ خانٛدارَس لایق تہِ، مےٚ چھِ وَنان شُرۍ، اگر ژےٚ پونٛسہٕ رٔٹِتھ، کٔرِتھ کوٚت؟" حال أنٛدۍ أنٛدۍ تَس چھُے وَلان نار، حِصہٕ کھٮ۪نٕچ کَڑان وَتھا، سیاست ہا تہٕ بیٚنہِ۔ اکثر چھِ ونان، بیٚنے چھِ زانان چھُ بٲے دودٕے، أنٛدری جگر ژٹان۔ أمِس بیٚنہِ کۭژاہ ماے آسان أمِس بٲے سٕنٛز، أمِس کوٗتاہ محبت آسان أمِس بٲے سۭتۍ۔ ماجہِ بیٚنہِ وٲلۍ چھِ سٲری، اگر مےٚ تہِ چھےٚ بیٚنہِ یا تۄہہِ تہِ چھُو بیٚنہِ، اگر ہُتٮ۪ن بازرَس منٛز کانٛہہ چھُنہ بیٚنہِ سانہِ وَنان کہِ یہِ بیٚنہِ چھِ أمِس فخرٕ سان وَنان، دپان چھُ، "مےٚ چھُ نا بوے، بہٕ وَنے بٲیِس"، کیٛازِ أمِس آسان أمِس بٲیِس پٮ۪ٹھ آش، یہِ آسان أمِس چشمَن ہُنٛد گاش۔ مگر وقتَس پٮ۪ٹھ کیٛاہ چھُ گژھان؟ اکثر چھُ کٲنٛسہِ مول گُزران یا کٲنٛسہِ موج گُزران، پَتہٕ چھِ أمِس بیٚنہِ آسان آش أمۍسٕے بٲیِس پٮ۪ٹھ۔ اَمہِ پَتہٕ ییٚلہِ أمِس نِکاح چھُ یِوان کرنہٕ، تَتہِ چھُ أمِس خانٛدار وَنان، "ژٕ اَن حِصہٕ، مالنہِ چھی حِصہٕ، ژٕ اَن تَتہِ حِصہٕ۔" بوے چھُس اَتہِ وَنان، "بہٕ دِمَے نہٕ کِہیٖنۍ۔" گٔے واپَس، تَتہِ چھُس خانٛدار وَنان، "دیُتہَے نہ۔ یہِ کُس بوے چھُ؟" یَپٲرۍ چھُ أمِس بٲیِس سۭتۍ تہِ آسان محبت، یَپٲرۍ چھُس آسان خانٛدار۔ یہِ بِچٲر چھِ منٛز باگ گژھان ضایع۔ یہِ وَنہِ تہٕ وَنہِ کٔمِس؟ واریاہ بیٚنہِ چھِ تِم، یِمو تِم تِم سِتم چھِ ؤنۍمٕتۍ۔ کیٛاہ سلوٗک چھُ یِوان تِمن سۭتۍ کرنہٕ؟ چھُنہٕ کٲنٛسہِ بیٚنہِ مول، چھَس نہٕ موج۔ یہِ یتیٖم کٔمِس وَنہِ یہِ ظُلم داستان؟ اَسہِ پَزِ پنٛنہِ جایہِ تفکُر کَرُن، غور و فِکر کَرٕنۍ۔ وۄنۍ یُس ژٕ حِصہٕ أمِس بیٚنہِ چھُکھ کھٮ۪وان، یہِ چھُکھ ژٕ دِوان پنٛنٮ۪ن اولادَن۔ یہِ کَپٲرۍ چھُ ژےٚ پٮ۪ٹھ حلال؟ اگر یُس حق ژےٚ وٲتھی، وۄنۍ اگر أمِس بِچارِ تَمیُک ترٛیٚیِمہِ حِصہٕ تہِ واتہِ ہا، ہارٕے واتہِ ہَس، کم سے کم واتنٲیزِ ہا أمِس پَنُن حِصہٕ۔ پَتہٕ چھُ زیچھِ زیچھِ نٮ۪ماز آسان پران مسجدن منٛز، بٔڑۍ بٔڑۍ حدیث ونان۔ ژٕ کیٛاہ ودکھ سوسایٹی پٮ۪ٹھ؟